Lubéi giñe luagu Súnti Gabafu, afiñetiwa luagu emenigini le líchugubei houn wayunagu lun gawarabei lan hadireirubei lan sun lagübüri wawéi. Mémegi sandi le iridahubei reitiwa le COVID-19, mama aban sandi gamaduti. Aban sandi le ariñahóuati luagu lau ladüga lan wügüri. Ligíatimati güriweibei lubéi lun hayabinba lan wagübürigu lun hariñagun reitiwa le mabelubei lan sandi le labugun. Mémegi watiwa luagu lareini Súnti Gabafu lun meme líchugun erei houn lun híderaguniwa. Dan le lachülürübei sandi le yaha Wadimalu, lariñahuña lau lidan lan gádürü lumoun 12, lidan ǘrüwa hati lebelura sandi le yaha Wadimalu. Dan leti larinsiragun sandi le lungua lidan úgubu, mégeti aban 28 weyu lun larufudagun lungua. Lun wagurabaali lubeiti darí lumoun lagumuchaha ǘrüwa hati, lumoun latatiraha gádürü hati, lun ñeinba lan larihua ka lan gawagubalin, ka lan úabei luagu. Áfaagua wamá, gufarandahabu wamá. Ligía ladügagüdüña lubéi urúei taun luban sandi ya Wadimalu, ladüga agurabuati lau gíbebaña lan gürigia éiguaditiña lau sandi le. Wéiriti Bungiu mama láamuga hawagu saragu gürigia kei yagurun lóubawagu ubóu. Hilaguaña saragu gürigia yagurun lóubawagu ubóu. Leti amuriahubei, le lamuriahabei urúei, lun werederun wabia. Gawaraati wáfuridun lun wéibuga ladüga aban katei le yuti lun wadügüni. Reide wamá wabia, hemenigi wamá luagu hareini wagübürigu, úame wafiñen hawagu, so Bungiume wama súngua durugua luagu.